Stwi ast swints buks, be mes teinū bandimai segītun ka nika swintan per stan, beggi mes turrimai stwen rambātan deīktan, pra kawīdan prawerru prawestun, mazzi būtwei ni kailūstan malnīkan anga ni kailūstan zmānentin, adder stwi arwiskai ni tēt tūlan deīktan, stesse paggan mes mērimai, ka mazīngi prawestun, we annans ermēriwuns prawestun swāise kepun, jā, beggi keps panzdau wīrst sindīwuns na tenesse galwan. Anga wissan ast labban sen stan kepun? Jāuti enērgijan, warrin. Jā, spārts labbai. O, stwi ast stawīds buks. Dwāi stibāi be rambāta prali. Stwi ast kāigi en meddju, jā. Stwi en buku mazīngi kliptuns. Anzans, kawīds aūga na stawīdan nidabiskan stabban. Spārts deiwūtiskai aūga. Sta zentli, ka dabba mazzi prestun wissans problēmans subba. Kails ankstāinai. Kāigi jūmans ēit?